Lferḥ d ameqqran i d-nbedd dagi gar-awen, nessaram awal-agi ara d-nini d awal ara yersen ɣef wulawen-nwen. Tanemmirt-nwen. Asefru kan akka awezlan. Llan wid ineqqen s yisem n lǧennet. Llan wid iḥekmen, rran-aɣ ddunit tecmet. Llan wid yessusmen, wa yuggad, wayeḍ yexbet. Llan wid yettimɣuren gar terbuyin d usummet. Llan wid yettmeyyizen ma d tayerza neɣ d aserwet. Llan wid i d-yeqqaren taqbaylit mačči yiwet. Nekk ul-iw yeqqar-am ḥemmleɣ-kem yal tikkelt ara yewwet. Tanemmirt-nwen. Azul a gma. Azul a Dda Ǧaɛfeṛ, lɛeslama-inek. Ansuf yes-k dagi ɣer Uqbu, ɣer Itri Adelsan deg Uqbu. Tagini d tajmilt i yuɣalen Tajmilt i nerra, d tajmilt tis snat i nerra i unaẓur, i umedyaz Ḥmed Leḥlu. Yakan asmi i yella deg tudert-is, nerra-as tajmilt netta d Murad Ṛeḥman. Asmi i d-yewwi lḥal, yeǧǧa-yaɣ ilindi, yemmut, fell-as yeɛfu Ṛebbi. Dɣa nxemmem s imeddukal-is daɣna, d nekkni s tdukla Itri Adelsan deg Uqbu, nxemmem i wakken ad as-nerr tajmilt i iman-is aseggas-agi. S teɣzi leɛmer-nwen, aya dara rran i teɣri-nwen aṭas imedyazen neɣ kra kan i d-yusan? Imedyazen, ad ak-d-iniɣ a Dda Ǧaɛfeṛ, rran-d i teɣri, aṭas imedyazen i d-yusan, aṭas imaynuten deg imedyazen imaynuten i d-yusan, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Nekkni ladɣa s tdukliwin-a wigi i d-ixedmen akka timliliyin n tmedyazt, a wi yufan Ṛebbi nḥemmel i wakken ad nwali imttikkay imaynuten, d win i d-yettelḥaqen asirem. Daɣen ma d wid i d-yettuɣalen mačči ad nesserxes deg-sen neɣ ad ten-neḥqer, meɛna neqqar-as a wi yufan Ṛebbi myal aseggas i wakken ad d-asen imaynuten, ad teččar rreḥba. Ad teččar rreḥba, uma usan-d imaynuten d wagi i yellan d gar yiswiyen n tiddukla. N tiddukla. Tanemmirt axaṭer d ṣṣeḥ akka d-tenniḍ akkagi, yal ass neɣ yal aseggas ilaq ad d-nulfu umaynut. Ilaq akken tellam kunwi d taftilt, ilmeẓyen-agi ahat ur nesɛi ara anda ara ay d-slen i tmedyazt-nsen, meqqar tefkam-asen tagnit i ara d-binen. Timlilit qqareɣ nekkini, umneɣ yes, qqareɣ-d belli myal timlilit ara yilin i yinaẓuren, timlilit tadelsant, nekk qqareɣ-d belli myal timlilit ara d-ilalen d taggurt i yellin, myal timlilit ara yexsin d taggurt i yuɣalen. Tanemmirt a gma Kli. Nekkini qqareɣ-d belli timliliyin d tagnit i wakken ad d-asen inaẓuren, ad d-asen yimdanen, i wakken ad myussanen, ad myeẓren, ad mmeslayen, i wakken ahat lxaṭer s temliliyin i d-yetteffeɣ kra neɣ kra. Myussanen ara, ladɣa imedyazen, llan imedyazen, wqant tugnatin, anida ara d-inin tamedyazt-nsen, neɣ ara mlilen, ad sɛun tagnit ad mlilen d imedyazen nniḍen, lxaṭer iferq-aɣ. Ad beddlen tiktiwin, Beddlen tiktiwin, iferq-aɣ Rebbi, ini-as am ibawen afelluḥ, ṣafi deg temliliyin-agi-nni, d tagnit i wakken nettaf-d ssebba, d ssebba i wakken ad nemlil, i wakken ad d-nini, i wakken ad nesqerdec timsal diɣen. S teɣzi leɛmer-ik a gma Kli, tirza yelhan, yiwen am nekki, akken a Mass Akli, leɛca i d-xemmeɣ akka fell-ak. Aṭas i d-ufiɣ dagi, aṭas i iwexxren, aṭas i yemmuten, aṭas i yellan, kečč mazal-ik arriḍa dagi, mazal-ik arriḍa d taftilt i yebɣan, yeɛni, ad tessineḍ abrid i yilmeẓyen, i yimedyazen, i yinaẓuren, ssarameɣ-ak afud ameqqran, s teɣzi leɛmer-ik, a gma Akli. Ziḍ a Dda Ǧaɛfeṛ. Naɛam. Mi ara ixezzer yiwen, ad d-imekti yiwen wid i yefkan tudert-nsen, wid i yefkan lweqt-nsen ɣef umennuɣ, ɣef tmaziɣt, ɣef yidles-nneɣ s umata. Mi ara d-imekti yiwen irgazen n lɛezz lḥerma, tlawin n lɛezz lḥerma, kam Dda Lmulud Mɛemmri, kam Muḥend Uyeḥya, kam Meɛtub Lwennas, kam Sliman Ɛezzam, kam Muḥemmed Isyaxem, kam Kateb Yasin, kam Jean Muhub Ɛemruc, mačči d yiwen. Mačči d yiwen. Ad d-yaf iman-is belli zwaren timeɣrasin n ccɣel n Lezzayer-agi-nneɣ i ɣ-d-ǧǧan akka, imeɣrasen ḥellan-tt-id s idammen-nsen. Fkan ayen ɛzizen fell-asen, nekkni s wigi deg wass-agi, iḥsab i Rebbi ayen i d-nefka, ayen nebɣu nefk-it-id. Drus. Drus akya akya, akken i s-qqaren akkenni, ur d-nefki wara, daymi ilaq ad d-nefk asirem deg tlemmast n layas. Ilaq ad necɛel tafat deg tlemmast n ṭṭlam. Ma d agla ulac asirem, akken yebɣu yili lḥal, akken i s-iqqar Ḥmed Leḥlu, akken yebɣu yili lḥal, awi-d ad nili, ad nidir, axaṭer ma nedder nekkni, yedder yidles-nneɣ, Ad yedder deg wawal, useḥmec. Deg wawal yeqqar-as Ḥmed Leḥlu deg wawal-is, taqbaylit tezmer, wissen ma nezmer-as nekkni. Taqbaylit tezmer-aɣ, meɛna wissen ma nezmer-as nekkni. Tanemmirt-ik a Dda Ǧaɛfeṛ. Ṣaḥ. Ṣaḥit. K-iḥrez Rebbi. Aql-aɣ dagi deg Uqbu, ilmend n tfaska tis 13 n tmedyazt. Ɛerḍen-iyi-d leḥbab-iw ɣer dagi. Aql-i wwiɣ-d am yal tikkelt tiktabin-iw, ama d isefra, ama d timseɛraq, ama d lemtul i d-ǧǧan iɣersiwen, ama d les CD-inu i d-yeffɣen taggara-agi kan. Tikkelt-agi rniɣ-d daɣen-ik-id timseɛraq en carte, rniɣ-d daɣen-ik-id lemtul i d-ǧǧan iɣersiwen s teqbaylit avec carte, rniɣ-d daɣen-ik-id l'alphabet s tmaziɣt s tugniwin i wid akken ad ḥefḍen warraw-nneɣ amek ara ɣren tamaziɣt, amek ara tt-arun. Tanemmirt a gma Belḥasen. Tanemmirt a gma. Timḍebbert n Ṭerɣula, azul a wetma. Azul fell-ak a Dda Ǧaɛfeṛ. Aql-aɣ nusa-d ar dagi ilmend n tfaska-agi n tmedyazt tis 13 i d-ihegga Itri Adelsan n Uqbu. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen s waṭas imi ɣ-d-ssawlen. Ncallah ad ilin isefra-nneɣ d wid ara iɛeǧben akk i lɣaci. Tanemmirt. Akk wid iǧehden akk. Azul a gma. Azul a gma Ǧaɛfeṛ, nekki Karim Iɛlawen. Nekki qqaren akkenni Karim Iɛlawen. Ɛebdelkarim Ṭaher. Azul fell-ak. Deg At Yeɛla, deg Nzat, At Yeɛla. Taddart n Tigert n Tgejda. Azul merra f aytmaten-nneɣ, anda ma llan Leqbayel, anda ma llan Imaziɣen, s Tmazɣa. D wayi d amud n isefra i d-ssufɣeɣ aseggas-a. Yeffeɣ-d ɣuma juin iɛeddan akka deg unebdu. Tanemmirt-ik a gma Ǧaɛfeṛ, tanemmirt i Yitri Adelsan f uqerruy-is Akli n tmaziɣt d yal iqeddcen merra n Yitri Adelsan, d imezdaɣ n Uqbu, inigren aɣallen. Tanemmirt-nwen s tussda. Ṣaḥḥa a gma.